Anui hang, aide kere rei su koi da. Aide anui mina hang kere su ko. Te bi sai da su ni. Mini mi sui. Ne, am ram da sam na mui. I leibe chimei, i leibe chimei. Ku kam sini. Ang ka pe na mobile ga, ulom hang group ga message text te te. So nai ting chua, aha, ra gu lei, ra gu lei, kya de sui. Hei ba. So nai ting chua, aha, ra gu lei. Kau na, ang sambe de, ki pu wang, sambe pre group pe pe, pin ka te wang, ting, ya ya, tang me ra ra wang, tang me ra ra wang ne. Ai la sui, te mi se ga nui jem gu ro be ga ta tang ko sui. Chi de lei ja nui chia kau. Chi na ka ka group ga nui mi be, ki ki ki, ze chang sui. O, zegene, wang de ga ra ram be bau wang, ra ram be bau wang chu ga ge ge mau te mu tai tai ge. Chi gum da anui jing college da chim ya nang sing lei. Nu ga ga nu resource person na, rang nu be sara ko chim mi ra ke, chim mi ra lei su gum da. Nze ko ka ke entertainment de lei, nui chi lei na. Ni ring tam ta lo ni ha, ke le ma sui. Ka ni ha, ni je ne je ne je ne ta na. Ka je ne gre na mi ko la. Ai sina. Kau ta ka se. Ai da si. Rau tu gen la sini. A rau tu ma sui. Ai da na. Sa. I leibe chimei ko. Ai da i lei chimei ko sui. Lei ba, a me sang mui sa ka ma ka, le pau gu hang ga na mai resource person wang, nu ma ka ka na, ba ka ka ge bam ben, ne ne ta tai mei, ma gum, le ne, i te ne sang ka na, ya le, to na quarter te ko. Wa ge da la, sang ka sang ge da. Tenor la, bass la, alto la, soprano la, la ga, shim, sa la ga. Pau ria, in ka da tang tu tang mak ku rai, ta ning dau la gum chang mak rai da. Ila, anui Zem ko saram ko nu mak ka, anui le si chim ra ma, Zem ko chim sing, a le da, i a lung ga, a lung ne de dam bam ko. Kani, Zem Presbytery se da, Ploram Presbytery ku da. Ploram Presbytery ga, telung se, telung se, telung se se su. Ke i ai da alung pum sang ka. Telung se ku seminar se le, ka se bu da pari ma ka ku le. Lang mi le ka na pari ma. Telung se ga, anui so ai chi ka mim ram lang. Telung se ka se ba headline ko le. Na, telung se, anui Zem, telung se ga, nau ku se, nam te se, sang nau sui. Chi chu ze, chi pau ram me lu kam, ai lu ke reng ke lu pa gu telung se ko ko. Ka na telung se gu le, ke ga seminar pe, ni ke chi ta la se kam sang nau. Chine, anui Zem ramme, ngka competitive exam tew ram ramme, aide, sing sing na le. Ram pui ne, pale pa kena, bege, exit tew da. Rai blu ke, January, February kena, zing gram tew, rokam, melu, kri ke, u se tew rimba, u se ko, team le, na Zem, you're not Jamie. Zung de tu ton de zung ka, di si de lo me ta bu de. Rai hun mai ga. Ya wang dai lu, china pa le da, kan de da. Haga bam dai gum ria, ni chang mei, dai gum ko mei, hing ni nam pe bu mai nan me hang, mang, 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 mang. Ada bu le, chit de le. Ko zik na na mai, ani si nam ra ma. Ning ni am du chi mi nang le, pa ka na ga kulo, kulo ga, mi na poi nam chu na nung ka, ai resource person da ga, be pi bang ne chu nang le, be pi bang ne du ami, ka tai chu nang si le. Nui ka nai be za, nui Ibe siak chi mak ge mi gu hobby sang nam lei. Chi ze, penui gu counsellor ram ne counselling pe de zai ne. Sa mi sin, ai zene. Penui gu nungka penui rang ze. Goal ze achieve tew lei sebe. Ya, a na lu tau. Zene, ning ni kang te ramme bam rang o lo sui te mi da. Ai sai de lei. Sui de lei, ning ni kin, dui le ni kin ai be, pi ne pe be le da sa sai de lei da, ga di da. Woo!